अरे अजय, चाय पिला यार। अरे जितेन भाई, तीन चार जना आ तो रिया, वे आएगा जदे अपन चाय पी लांगा। अपन तो असो करा, गर्मी कितनी पड़ री यार, वे नी आए जब तक एक एक गिलास गन्ना को जूस पी ला। अरे यार, कई गन्ना को जूस पीते टाइम अगर वे आ गया तो उनके पिलानो पड़ेगो। अरे जितेन भाई, उनके तो आना में टाइम लगेगो, अपने कितनी देर लगेगी जूस पीना में, थोड़ी देर में पी लांगा अपन तो। हाँ, चल जदे। छोरा होन, कां जा रिया रे? पान खा जाओ। अरे बा, हम पान आन तो नी खाए, हम सामने वाली दुकान पे गन्ना को जूस पीने जा रिया है। हाँ, ठीक है, जदे पी आओ जाओ। अभी मजा आएगा ना। अरे भैया, दो गन्ना का जूस लगा दो जल्दी। ठीक है भाई साहब, बैठो आप। अरे भैया, एके पोंछे कई, लिया फटाफट, और कितनी देर लगाएगो? अरे भैया, एके पोंछ के दूंगा तो जूस और अच्छो मीठो लगेगो। अरे कई तूने गांव का ढोर समझ रख्या कई? हम कई गन्ना को जूस पहली बार पीने थोड़ी आया है। एके तू पोंछ के नी देगो तो एको जूस कई मीठो नी लगेगो? Oh no! रुक यार, बा से राजश्री ले ला। हाँ, हाँ, लो। और कितनी देर लगाओगा यार यो? अरे आ नी जाए रे वी, देखतो रीजे तू। लो बा, एक राजश्री दे दो यार। अजय, थार से की थी मैंने कि चाय पी ला, ये जूस वाला बहुत घसरो करे। अरे म्हारे कई मालूम थी यार जितेन भाई कि इतनी देर कर देगा। ए भैया, ले आ रे जल्दी। लो बेटा। अरे ला दे रे, और कितनी देर लगाएगो? अरे यार भैया, ला रियो, कई तमारी ट्रेन छूट री कई? अरे थारे उसे कई मतलब, तू जल्दी ला दे। अरे जितेन भाई, एके कई मालूम यार कि फोकट में अपनी 400-500 रुपया की पुत तो जाएगी। अरे हाँ यार। अरे अजय, जल्दी पी यार, वो आ नी जाए। हाँ, हाँ, जितेन भाई, जल्दी पियो। क्यों बा? हाँ। क्या जितेन दा ने बोली थी कि फाटक में मिलांगा, कई देखी नी रिया? तमने देख्या कई? कौन, जितेन भाई? कोई सामने की दुकान पे जूस पी जावे। Oh no! हाव, हाव, हाव। अरे अजय, कां देख रियो यार? जल्दी पी ले चुपचाप, कई मरवाएगो कई? हाँ, पी रियो, पी रियो। अरे जितेन भाई, तमे कद का ढूंढ रिया हम, और तम यहाँ बैठ्या है। अरे हम भी तमारी बाट देख रिया था। लो चलो चलो, चाय पी ला। अरे रुको रुको, वाह यार जितेन भाई, तमने 50-50 रुपया को गन्ना को जूस पियो और हमें 5-5 रुपया की चाय पिला रिया। हम भी गन्ना को जूस पियंगा। आ जा रे छोरा हुन। हाव भैया। अरे भैया, इन सबका लिए लगाजो गन्ना को जूस। की थी मैंने थार से कि चाय पी ला, पर थारे घुस्यो थो गन्ना को जूस पीनो। हेलो दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर इस घंटी के आइकन पर क्लिक करें और ऑल सेलेक्ट करें हमारी वीडियोज सबसे पहले देखने के लिए, और साथ ही कमेंट करना ना भूलें।